Clignète. I gn-a dès-ans èt dès razans, quand lès-èfants, èl coû dèl sicole, causint walon, il èstint rimètus di scwêre, po d' bon. Èt l' mêsse lzî d'neut on nwâr boton come pûnicion. Li nwâr boton, c'èsteut l' sine qui v's-èstîz on bourin, on bwargnasse, on baudèt, on guèrdin. Li nwâr boton, c'èsteut come dîre a tortos, dimèroz po todi è gros sabots. Audjoûrdu, quand èl coû dèl sicole, on-z-ètind Pière, Djan ou Pol tchanter ou dîre voltî saquants mots è walon, on s' sint tot paf, dès-eûres au lon. Come di jusse, on lzî fêt dès complimints, tot clatchant dins lès mwins. Pace qu'au djoû d'audjoûrdu, on l' troûve télemint bia, télemint jamés parèy, ci lingadje-là. Pace qu'au djoû d'audjoûrdu, vèyoz, li walon a div'nu, come quî dîreut, on r'glatichant boton. Mins ossi râre qu'one florîye vatche à bleuwès tèts.